Oke, neks namba stori ya nao bae mi tokbaot, hemi stap tokbaot Abraham, taem we hemi blo God i testem feit blo hem blo hemi sakrifaesem onli boe blo hem, Aesak. Hemia i stap lo Jenesis 22. Hemi God i singaotem Abraham ale i talem lo hem se bae yu sakrifaesem boe blo yu, onli boe blo yu Aesak i kam lo mi, bae yu karem hem i go lo wan maonten we bae mi talem lo yu, ale bae yu sakrifaesem hem lo mi. Afta hemi tekem, hemi no talem wan samting, hemi tekem Aesak, afta tekem tu moa wokman blo hem, afta oli go. Taem oli go namba 3 dei, ale hemi luk ples we bae God i talem lo hem blo hemi mekem sakrifaes lo hem. Afta hemi talem lo tufala seven blo hem se yutufala i wet lo ples ia, bae mitufala i go wosip ale mitufala i kambak. Afta tufala i go, tufala i stap wokbaot i go, tufala i karem inaf faeawud wetem faea blo tufala, be Aesak i stap askem lo hem se, be wehem, yumitu karem faeawud i stap, be wehem lam we bae yumitu mekem sakrifaes lo hem? Be papa blo hem i se bae God i provaedem. Afta tufala i stap go, tufala i go kasem ples ia, ale i fasem Aesak, i putum hem antap lo alta, ale i leftemap naef blo hem i redi blo sperem hem wetem. Afta wan enjel blo God i singaot lo hem se yu no mekem eni samting lo pikinini ia. Afta i talem lo hem se naoia mi jes save nao we yu, mi luksave we yu no holem bak. Mi se, mi se yu, mi luksave we yu onarem God mo yu olsem yu fraet lo hem, hemi talem wanem lo yu be yu mekem nomo, yu no holem bak. Hemi talem lo yu blo yu sakrifaesem onli boe blo yu we yu gat wan ia nomo, be yu mekem nomo, yu no talem eni samting, mo bae ol descendants blo yu olsem ia bae hemi blesem yu, bae ol descendants blo yu bae oli olsem sta wetem sanbij.